Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie. Oditè ARVM, on bèl bonjou oben on bèl bonswa. Lèson 12 la, Estè é Mawdoché, i ka kontinyé. Vèsé-la pou nou sa gadé an lèspri an nou, i toujou la, adan Ézayi 49 vèsé 6, sé dézyèm pati-la. Mwen fè kè ou sé limyè a sé nasyon-la, pou kè sali an mwen rivé jous an sé bout a latè-la. É tit a lèson a jòdi mawdi-la, sé on témwanyaj ki fidèl dè Mawdoché. É konyéla, nou ka priyé avan nou antré an nannan a biten-la. Papa, nou kay vwè sa ki témwanyé, nou kay vwè sa ki fidélité. É nou pé vwè ola jous sa pé mennen nou. É èskè nou paré a rété fidèl, mé osi a témwanyé? É an ja pétèt tann sèten pé di, èskè sòs-la pé kouté'w pi chè ki pwason-la? Mé èvè Bondyé, a pa sa. Non sèlman sòs-la i asiré, é pwason-la osi i asiré. Ban nou dè byen konprann sa é dè sosé désizyon nou, man priyé an non a gason a'w, sé sa menm. Difèt kè yo té ka viv adan péyi lòtbò, si Mawdoché é Estè té vé rété fidèl a Bondyé, sa té oblijé rivé, a on moman doné, yo té riské trapé pwoblèm. É sé sa ki rivé Mawdoché. Nou kay li Estè 3 vèsé 1 a 15 é vwè ka i ka pasé la é poukisa. Estè 3 vèsé 1 a 15. Apré sé biten-lasa, wa Asiyéris la, i fè Aman monté o pouvwa, gason a Hamédata, Agakwit-la, i fè'y monté an dignité, é i plasé twòn a'y pli ho ki ta tout sé chèf-la ki té owa a'y. Tout séla ki té o sèvis a wa-la é ki té ka tyenn lo douvan pòt a wa-la, yo té ka bésé jounou atè é yo té ka pwostèné yo douvan Aman. Sété lòd a wa-la, sé konsa pou té aji pou'y. Mé Mawdoché i pa bésé jounou menm é i pa pwostèné'y menm. É séla ki té o sèvis a wa-la é ki té doubout douvan lapòt a wa-la, yo di Mawdoché: Poukisa ou pa kouté lòd a wa-la? Kon chak jou yo té ka répété'y sa, é kè i pa té ka kouté yo, yo fè on rapò pou Aman, pou vwè si Mawdoché té pèsisté adan rézolisyon a'y, pas yo té di kè i té Jwif. É Aman vwè kè Mawdoché pa té ka bésé jounou menm, é kè i pa té ka pwostèné'y menm douvan a'y, i twouvé'y anrajé kon kong. Mé i rifizé dè lévé lanmen si Mawdoché tousèl, paskè yo té di dè ki pèp Mawdoché té yé. É sa i té vé an moman-lasa, sé détwi pèp a Mawdoché, tout sé Jwif-la ki té ka twouvé adan wayòm a Asiyéris. Pou prèmyé mwa-la, ki sé mwa dè Nisan la, 12yèm lanné a wa Asiyéris la, yo jété pir-la, ki vé di yo jété sò-la, douvan Aman, pou chak jou é pou chak mwa, pou jous 12yèm mwa-la, ki sé mwa dè Adar. Vèsé 8 la, alòs, Aman di wa Asiyéris la sa: I tini adan tout sé pwovens a wayòm a'w la on pèp ki éparpiyé é ki apa adan sé pèp-la, ki tini dé lwa ki diféran dè ta tout sé lézòt pèp-la, é ki pa ka obsèvé menm sé lwa a wa-la. É sa pa adan entérè a wa-la dè lésé yo trankil. Si wa-la ka twouvé sa bon, kè yo ékri lòd-la dè tchouyé yo. É an ké pézé 10000 talan lajan adan men a sé fonksyonè-la, pou kè yo pòté yo adan trézò a wa-la. Wa-la woté zanno-la ki té adan men a'y, é i woumèt Aman li, gason a Hamédata, Agakwit-la, lènmi a sé Jwif-la. É wa-la di Aman: Lajan-la yo ka ba'w li, é pèp-lasa osi. Fè sa ou vé épi yo. Vèsé 12 la, 13yèm jou a prèmyé mwa-la, yo hélé sé sèkrétè-la, é yo maké, dapré sa kè Aman bay lòd la, pou sé satrap a wa-la, pou sé gouvènman adan chak pwovens, é sé pou chèf a sé chak pèp-la, a chak pwovens dapré maké a yo, é pou chak pèp dapré lang a'y. Sé an non a wa Asiyéris la kè yo maké sa, é kè yo sélé sa épi zanno a wa-la. Yo voyé sé lèt-la pa sila ki an chaj dè voyé sé lèt-la adan tout sé pwovens a wa-la, pou kè yo détwi, pou kè yo tchouyé, pou kè yo èkstèrminé tout sé Jwif-la, jenn kon vyé, piti timoun é fanm, adan on sèl jou, 13yèm-la a 12yèm mwa-la, ki sé mwa a Adar, é pou kè yo voyé o piyaj tout sa kè yo té tini. Sé lèt-lasa té tini adan yo on kopi a édit-la, ki té pou pibliyé adan chak pwovens la, é sété on envitasyon pou kè tout sé pèp-lasa té préparé yo pou jou-lasa. É vèsé 15 la, sé korèspondans-la sa pati vitman présé, dapré lòd a wa-la. Édit-la touvé-y osi i pibliyé adan Suz, kapital-la. É alòskè wa-la é Aman té ka pran lagout a yo, vil a Suz la i té adan on konstènasyon. É wi, nou ka aprann adan Estè 3 kè wa Ègzès, Asiriyis, i onoré Aman é i fè-y monté a on nivo pli ho ki tout sé lézòt-la. Tout moun té dwèt mèt jounou atè douvan Aman. Mé ka nou ka li, Mardoché pa ni bésé jounou, ni pwostèné-y, Estè 3 vèsé 2. Bib-la pa ka di nou poukisa, mé nou sav poukisa. Sé té on Jwif fidèl. Mardoché i pa té paré a voyé glwa monté pou on désandan a Agar, on Amalésit, on lènmi a pèp a-y dépi Ègzòd-la. Nou ka li sa dan Détéwonòm 25, 19. Ki mannyè kè on Jwif ki fidèl té pé bésé tèt douvan on Amalésit, mété-y ajounou, é menm dayè adoré on dòt moun ki Sényè-la? É adan Estè 3, vèsé 3, nou li kè séla ki té o sèvis a wa-la, ki té ka touvé yo douvan lapòt a wa-la, yo di Mardoché: «Poukisa ou pa ka kouté lòd a wa-la?» Malgré lèfèt kè nou pa konnèt tout sé détay a répons a-y, vèsé-la ki ka suiv la i ka di kè Mardoché té di kè i té Jwif, Estè 3 vèsé 4. Asiré pa pétèt, adan répons-la sa, Mardoché té tini lokazyon dè èspliké yo kè, difèt kè i sé on adoratè a Bondyé-la ki té kréyé sé syèl-la é latè-la, i pa té pé adoré on kréyati péchè, on kréyati ki ka fè péché. Sa pa fè pon dout, Mardoché rivé adan on mizi témwagné dè fwa a-y, on fwa kè i té ka tyenn onlo menm, kè i té ka mété-y an danjé li, é malérèzman dòt osi. Ellen White ka di nou adan liv-la Advent Review and Sabbath Herald ki sòti 13 mé 1884, dè Danyèl é séla ki té èvè-y la, on limyè ki té ka pété fò, i briyé adan sé nwasè moral a kou wayal a Babilòn. Lè ou vwè Aman désidé dè détwi pèp jwif la, mi sa kè i di dè yo. É nou pé li sa adan Estè 3 vèsé 8. Tini on pèp ki apa, yo toupatou, enfiltré adan tout sé pèp-la, adan tout sé pwovens a wayòm a-w. Lwa a yo ka mèt yo apa dè tout pèp, é yo pa ka aji dapré sé lwa a wa-la. On pèp kè lwa a-y diféran é ki pa ka aji dapré sé lwa a wa-la, sé fòmil-la ki tèk pou pèsékisyon-la. Mi on kèsyon. Tini onlo mannyè, jòdi-la ankò, la ou vwè kè nou pé pasé pa dé bout rèd, kon sé té ka a Mardoché. Alòs, ki konpòtasyon kè nou dwètèt tini? Oditè a RVM, nou ka bout konsa pou lèson-la épi kèsyon-la sa, é nou tout tini répons a sa. Nou ka priyé, Papa. Wi, Papa, ou aprann nou onlo si nou pa té konnèt. Ou aprann nou onlo biten adan pasaj-la sa. Sé vré sa kè pèp a-w sé on pèp ki apa, kè pèp a-w pa ka aji kon tout moun ka aji, kè pèp a-w pa ka viv kon tout moun ka viv. Kè pèp a-w tini on témwanyaj a bay. Kè pèp a-w pé an soufrans parapòt a tousa. Mé kè pèp a-w pa dwètèt bésé jounou douvan pon moun, pon moun, pon moun si a pa dòt ki vou. É nou ka byen vwè adan pasaj-la sa kè a pa anki Mardoché kè yo té vlé èkstèminé, mé sé té tout sé Jwif-la, tout séla ki té adan menm linyé-la té ka aji menm jan-la, ki té ka sèvi menm Bondyé-la. É pou sa, pèp-la pran, é nou osi nou ké pran. Nou ké pran, é nou ké lésé atè. Mé nou pé ké lésé-w tonbé, nou pé ké bandonné-w. Fo pa nou bandonné-w. Fo pa nou ba-w do an nou. É touné adorasyon an nou an dirèksyon a pon moun, pon kréyati, pon imaj. Mèsi anpil, Papa, pou témwanyaj-la sa ki té fidèl dè Mardoché, mé pou témwanyaj an nou ki dwètèt li osi rété fidèl. Papa Bondyé, mèsi, mèsi, mèsi anpil, mwen priyé o non a Gason a-w, sé sa menm. Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie.